Waku va, lakini lazima manachongaa kamũkũka. Na wĩsĩ kamũkũka kendaa kashikĩte sana mũno vyũ. Kwoou wesa kwĩthĩa mĩthaa ĩsu yonthe kĩla mũndũ e na kamũkũka kake. Ũũ na mũkũka wake, ũsu na mũkũka wake, ũyũ ũngĩ na mũkũka wake. Mpaka etawa ata ĩndĩ, kanyamaa ketawa ata? Mũkonzora, o nake mũkonzora nayo vu area ĩsu. Wesa kwĩthĩa kĩla mũndũ achanĩte kũchana, kũchana, kũchana. Na wĩsĩ kamũkũka wachana, kavinda ka mbee kooka kathela, yu kaa ka kelĩ, yu kĩneene kĩthaa kĩu. Singalame oosa ka kelĩ avingũa kasandũkũ ka kelĩ. Masila o nake anaĩ o vau, o nake avingũa kake. Wethĩa mwana o mĩnaa vu o navu. Teiya manaĩ kwĩna andũ aingĩ mũno vyũ mĩnaa yendete na ũchana, na ũchana. Mũnyonjo. Yes, ona mũnyonjo, mwana wa mũnyonjo, ũsu mwana wa mũnyonjo, nũla winaa, nũla ĩthe wainaa. Ũsu, ũsu, live. Wethĩa mwana wakwa Singalame kashikĩte, kũshika, kashikĩte, no. Saizi no, Joyce Fruit, mwana oosa ka Joyce Fruit, ũseo wako, waĩlĩte osa o kamwe. Ĩkaa kũtanyuka. Kayu, kũtanyuka yu. Yu kamwe waĩle ũchana kasũlũva, kana twĩlĩ waĩle ũya kapaketi ka mũkũka ũkethĩa ĩtakathela. Yu aũme wethĩa kamũkũka kaa ka mbee kashikĩte, mwana wa mũnyonjo akũnũĩte, mũtei amakũnũĩte, mwana etawa ata, mũkonzora amakũnũĩte, Singalame amakũnũĩte, Masila mwana wa kĩtĩ no mamulĩka na metho, mwana o kashikĩte, paa base, kathangaite ngewa isu ngũweta ĩ ũw'o. Na yu ĩ kaa ka kelĩ matumũa yu. No kalĩ kaendee na ũshika, yaani yu syavika mwĩso, yu syĩ climax. Kĩla mũndũ ekĩte ĩw'o mũtwe wambĩte ndii. Kamwana mwana kanaumie naku tũmwana tũũ tũthaa tũithaũka, tũthaũkĩte, tũthaũkĩte, tũkuĩte tũla tũmbaluni twa ũtũĩkya vu. Koko, vaa kathaũkĩte, ũvu kathaũkĩte, nona vaa mũomonĩ, ũũ tũnamba ũlika vu kwa Singalame, vu, vau, kabase kau kaũchanĩa. Kavinyĩĩa kala kalavuti. Twa, mwana wa Kamba. Pop! Aũme masya ĩkoko. Mwana okeka, ona ti mwana okeka, nũnaona aũme asu nũmanookĩlile. Mwana wa mũnyonjo navĩtĩle kĩla kĩw'ũ kĩthaa kĩw'ũ avĩtĩla kĩw'ũnĩ na nathũnũkie mũtwe yu ĩvoloka wathanĩ na ku kasukulu vandũ ve kasukulu. Singalame avĩtĩla aũlũkĩla akĩlĩla kyoo kĩla kĩvu ĩtina vaa, vona avandĩkĩtwe kwĩtethya silingi 10, anesilũlũa ĩvati ĩũng'oka naku kwa Mwangangi connection. Mũtei ndyĩsĩ analikĩle kĩosikinĩ va. Mwana ũũ mwana, mũndũ ĩ, mũkonzora, ona yu nũsembete, ndaaĩsovika ĩngĩ, kathangaita. Yaani, o asu manasembie manesa ũsyokethya vu yu. Kĩla mũndũ mwana o ailĩte wakũnĩwa oni ĩ mboki. Malikile nzeve vakũle walo. Mesa ĩthĩa, ngũsemba ku kw'onthe twasemba twĩkĩĩtwe kamwana. Ai mũnyi manona ta ĩvuti mwana. Mũnyi wanyonye mwana mũrani ũkĩa.